Salah aku galak. Eh! Hah? Indak cakah tu caro e doh. Wakatu urang susah, awak mambiak kauntungan, di sinan ndak buliah doh. Ndak baramo awak, kacukuan sumbayang je nan lai. Ndak buliah cakah tu doh. Urang mandapek bancano ko dibantu e, ndak dipamahan doh. Iko di ma lo talaga ko, sia lah maja awak ko. Kan babantu, mah. Iyo, babantu, babantu. Ko dapek arago biaso 1.000, jadi 900. Ko indak, 1.000 biaso jua, jadi 3.000. Ndak katu doh. Urang dalam keadaan bencana. Alah ingan je kapan rokok ka tu, eh. Assalamualaikum. Salam. Hah? Kama? Pai ka pasar, ka balai tu, ah. Oh, ka balai. Ah, kota katun aja liak. Cubo, Bak, puta, puta, Bak. Apo? Cek lai, cek lai. Alai. Mode urang sakik, Bak, alo, Bak, awaknyo ko. Mode urang siap operasi. Elok, elok muncuang tu, Ila. Iko abak Ila ko ndak sumbarang badantuang je muncuang tu doh. Ko di apo lo kapalo ko? Abak tadi kan pagi dapek berita. Maso di Aceh, di Medan, di anu ko, di Sumbar ko, agarak dek bencana. Galodo, aia gadang. Tadi abak pai bapangkeh, kano ka tampek seka tu, ah. Tu abak kecekan, amo dek kini ko maneh kecekan. Tu abak kecekan mengekspresikan bencana alam. Ah, rakuak dibuek, eh. Tapi sanang lo, dak bapokok iduik le doh. Itu mako katakah ko jadi, eh. Tapi kan, ndak paralu Ila balian minyak rambuik ye doh. Sampo ndak paguno, sikek ndak lo paguno le doh. Sudah mandi kakuanyo salasai. Tu. Dek abak ko ado-ado je nyo ko manggambarkan bencana alam ka isi abak. Ndak model iko lo, Bak. Ih, turut berduka, Ila. Astagfirullahalazim. Iko, kok sandainyo abak mah. Ah, ibo bak mancaliak urang berduka tu mah. Indak bak pangkeh kapalo abak doh. Yang ibak agiah piti. Ah, Pak donasikan, di sinan tu apo piti abak. Sawit abak bagadaian, piti abak, abak apoan ka inyo. Ah, ibo dek itu indak botak doh. Eh, sia urang ka mambiak rambuik abak dah tu. Eh, lai jalai. Itu iyo lo. Nan partamo bana kini ko turut berduka cita. Ha, abak jaleh nah kila ko, ah. Turut berduka cita, itu alah samo jo doa, ciek ko, ah. Nan kaduo, biaya sampo, biaya minyak rambuik, ha, biaya bali sikek, ha, bisa disumbangan. Arah tu, kalau masalah kabau jo jawi samo parak sawit nan ka bagadaian tu itu tu, itu sabagiannyo. Ndak saduwe lo doh. Yo, awak lo manarimo bantuan beko lai. Ndak ado piti cari makan lai. Wah, tuka-tuka je. Ndak asal aka berang je doh. Nampak ko, pakai baju itam. Eh, ko turut berduka cita namo e. Ndak jalai. Ndak tarang lo baju tu doh. Sanang ati awak mancaliak urang sakik. Takah tu ndak buliah doh. Ya ilah, ko iyo bana. Tu mako, eh, kalau urang sadiah, awak minimal ikuik-ikuik sadiah lo. Ikuik prihatin. Ah, ko sudah sumbayang badoa awak. Indak baputa musik DJ lo. Ko indak. Bakecekan buah di medsos, di medsos. Urang lah maningga tu, eh. Ah, tu sadiah ati abak dek tu. Tu dek abak nak, ha. Abak danga Ila mangecek nak. Ah, urang ibo di masat suma, hanyo agiah donasi bantuan-bantuan. Ah, piti bak, piti yang bawa di urang tu kok manangih-nangih je, wak di sinan urang di sinan tu nak makan samo je indaknyo. Ah, Ila yo, apo lo Ila nyo? Apo yatim lo Ila caliak urang-urang tu, tapi tak mungkin yo model iko doh. Ambo abak, abak potong ambo yang mambiak, ambo ibak donasi tu. Abak potong partamo bana kan itu. Iko berang lo, eh, kawayu. Abak tu, Indak, abak potong akah ko, ah. Ah, kan gagah je, abak je. Iyo, gagah. Abak yang isi abak mencerminkan urang kemalangan dek abak, tapi piti abak nak tu mencerminkan itu doh. Abak akasi lah. Nak siko piti abak. Baju abak ni Ila donasian. Jawi kuih ini tu, ah. Eh, alah. Kabau kukuih ini tu. Ah, kambiang ndak makan tu dah. Ayam alun bagiah makan lah dah. Ah, makanannyo tu payah kini. Kini ko abak nak ado urang itu ibuk malangan ibuk, abak kemalangan diri abak surang abak cerminkan. Indak, eh, awak sato turut berduka aja ne buah lo lai. Eh, kecewa iyo lo urang tu. Jadi menggambarkan diri abak kan tu, takah ha. Tu. Anak-anak merdeka lah, Bak. Ah. Payah, Bak, je lah. Kama? Kini. Kama? Awak ambian mayat-mayat tu, tolong. Awak jadi tim SAR awak sinan. Iya. Tapi abak dak biti bak dah. Indak talok. Indak talok lo dek bak lo. Indak talok. Indak talok makan dek awak tu. Ih, indak talok abak dah. Tu, ah, talok dek bak ya. Sawah di sinan sudah manjapik, mah. Ha. jua padi tu. Ha, tu. Agiah kin. Agak tu bisa talok abak ni. Kalau mangumpuah mayik, talok abak. Tak talok dah. Yo bana nak talok. Yo bana lah. Nak makan abak, yo bana. Abak ko itu Ila. Ah, itu amal ibadah abak. Yo bana. Antah ko Ila ko. Ah, padi kan jadi sibu sinan mah. Ambiak matui. Ah, jua matui. Lah. Lanjut ko. Ah, ya. Ah, tolong kecekan ka sinan tu. Jan tulih nan namo abak sinan. Ah, hamba Allah. Ah, katu je nyo. Ndak paralu namo awak ko doh. Bilo panen ko? Isak mah. Oh, isak, deh. Ya. Jua ka sinan tu. Hah? Si Buyuang manggaleh-galeh padi tu mah. Kecekan je ka tukang anu tu. Alah, salasai mah. Lah. Ah, abak pulang lah, leh. Eh, turut berduka cita, turut berduka cita, badan nampak makin gapuak, nampak deh. Eh, alah. Dimatuih padi ka diagiah ko, ah. Kama lah ka dicari apo iko? Urang yang ka mangumpuan donasi ko, iko lu nyo ko. Hei! Malereang je. Ai, ai, ai. Kama namo, eh? Kengkin tu nyana tadi. Kengkin-kengkin bak ko. Caliak jalan tu, tatungkuik beko iko. Anak di Aceh tu sasai lah. Ayo, sikolah kan dia kamera. Panganan di Aceh tu, panganan awak siko ni panjang lah tu. Tukang cari bantuan kata dia tu jenang. Oh, iyo. Awak kan itulah. Iko anak tadi lebuah lo. Rambuik digambar dek awak, dek prihatin mancaliak bencana di Aceh tu mah. Digambar rambuik, wah, dipakai baju hitam, turut berduka cita. Ai, buah lo. Tu je deh tu. Awak kan turut berduka tu kan paralu. Tando awak punyo anu lo, punyo rasa empati, kecek-kecek urang tu. Tapi itu, salut awak mancaliak bupati tu. Oh, bupati Aceh, ka dibaco ko. Paling sanang. Tapi berita kan? Oh, masuk tu sabanta tu, apo nyo? Iyo, awak iyo bana, antahlah je. Kalau takah tu dapek anu, antahlah. Eh, indak bupati paja tu doh. Gubernur paja tu. Oh, gubernur. Paja Gambang ai mah. Iyo. Manangih mancaliak masyarakaik, taniayo urang tu. Awak ko dapek ka nan takah tu doh, neh. Oh, ndak basuo nan awak nan takah tu di siko lah. Tapi lai juo lah, lai juo lah. Ma lai je. Lai anggota petang ko lai sibuk lo. Cuman yo itu tadi, nan di awak tu nan dipikian kan masyarakaik taniayo tu yo tadawah ye. Oh, itu nan anu tu, Wak. Itu mambuek ati nan awak tadi. Itu tu bakecek ka ila di tu. Padi sabian 1.000 tu, 500 tu, bajua untuak anu tu. Nan 500 lai kama pi? Makan lai. Beko awak lalu bantu urang mako lai. Nan 500 jagiahnyo. Nan 500 lai untuak makan. Biaso kan bajua untuak anu je tu nyo. Ah, kini ko bajua untuak ado geng ke. Arah tu bana. Dia anu ado kantiang yang ibo macam ni. Eh, dek tagak je duduak lah. Duduak je ni, duduak tadi makan duduak apa? Tanah kau je duduak lai. Iyo. Apa sanda ke siko anak. Ah, panek. Siko ke nah. Ah, nak lamak situ tu. Kopi ke nak dos ko. Di mana tabawa tiko deh. Jadi duduak tu ni, panek ada awak tu paralu je lo. Tu, dah kau dengar cerita kau dah. Dek ko dengan orang di bantuan kita je luar. Ayolah, ayolah, nak barah, nak barah. Yo, itu tu ado situ kawan eh, kuah, padi waktu kuah. Ah, deh. Ayolah. Yo, lelak, lelak, caliak jalan tu, jangan kau urang tibo PBD kami ya. Suka aja dia. Tayun tu indak, entah awak tu, entah padi sibu mati lah, nak kena bagian eh. Kota tu kan, kata dia, untuk makan je payah. Thailand cari bantuan lai. Eh, seru manggaleh di maso-maso bancano ko, ya. Banyak laku minyak manih. Yang biaso 5.000 manjadi 20 bajua, yo sero bana manggaleh di maso-maso bancana ko nak. Ah, beko dibantu lo urang, tapi ndak lo banyak doh. Asa ngenek lo nyo beko. Untuang awak tu sangenek lah, kalau dibantu lo urang beko. Jadi dijua mah maha beko, dibantu urang kan nampak beko elok lah tu. Ah, model tu maso-maso bencana tu nak. Iyo, sampai limo kali lipek awak beko dijua galeh tu beko, beko kurak-kurak bantu urang lo. Sangenek jadi, tapi namo awak kan ado tu. Jadi urang ko balanjo sampai awak saduai. Jadi barang ko banyak stok sabananyo, tapi Oi! Mangecek-ngecek sorang mangalian-ngalian, apo namo ai? Ah, mane? Iko, dok. Ko, eh, buah tangan takah-takah. Ya, kalkulator nah, dok, namo tu tangan, gaya-gaya urang lamo tu, urang pintar lamo tu mah. Eh, kau mane? Apo namo betuang tadi tu? Ko, singgah lah dulu. Iko tanang. Eh, iko ni. Ah, apo? Kini kan maso-maso bencana musibah tu ndak. Jadi kesempatan awak pengusaha ko tantu dicaliak lubang. Baa caro supayo galeh ko capek putarannyo, yang biaso duo kali lipek ni kan, kini limo kali lipek mane model tu. Alah, tu galeh. Eh! Hah? Indak takah tu caro e doh. Wakatu urang susah, awak maambiak kauntungan di sinan, ndak buliah doh. Ndak baramo awak kacukuan sumbayang je nan lai. Ndak buliah takah tu doh. Urang dapek bencano ko dibantu e, ndak dipamahan doh. Iko di ma lo talaga ko, sia lah maja awak ko. Kan babantu, mah. Iyo, babantu, babantu. Ko dapek arago biaso 1.000, jadi 900. Ko indak, bajadian 3.000. 1.000 biaso jua, jadi 3.000. Ndak takah tu doh. Urang dalam keadaan bencana. Ah, cubo di mane lah? Indak cibo-cibo doh. Tunggu lo, danga dulu, danga dulu. Eh, awak lai sumbayang? Hah? Lai sumbayang? Tunggu, bukan itu makasuik, bukan masalah. Ndak takah tu, ambo je ko ka manyabik awak lah baniaik ko. 500 padi ko untuak bajua, untuak basumbangan ko. Iko we barang e dijua tigo kali lipek, ampek kali lipek, batuka-tuka je dia. Danga di Manih dulu. Nyo model ko Manih, ha. Di dalam musibah ko, di dalam bencana ko, tantu barang-barang ko payah. Eh! Jan itu juo dipikian lai. Nan kini ko ati nurani awak ka ditanyo ai kua. Manusia andek kito nan dapek musibah urang ka takah tu lo. Indak untuang jo nan ka dipikian doh. Ba supayo urang bisa dari nan susah tu, saindak-indak e indak mamikia untuak makan lai doh. Iko nan ilang angok e, rumah e, arato e, sawah e, tampek karajo e, sagalo macam e. Kadang ndak iduik sarulah lai doh. Iko kepeang, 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 kepeang. Tunggu, tunggu dulu. Manih emosi-emosi. Indak emosi doh. Kalau ado urang susah. Tunggu, tunggu lu, Manih. Saba dulu, Manih ko baa ko. Indak, baa, baa, baa. Biaso sabalun gampo, sabalun banjir ko ndak ado model tu bana, kadang-kadang kini awak jalehan, Manih nak tapuang lo mandanga tu kan. Ih, baa nak kamu lo. Takah tu awak ni mancaliak di anu ko. Di Aceh. Di Aceh, di Medan, ko di awak bana ko, di Sumbar ko. Arah tu, tilantang je mayik ka ko ndak do urang ka mawai tu lah. Saindak-indak, tolong urang tu. Partamo jo doa, kalau ndak bisa manga-manga awak. Ah, nan kaduo jo arato tu, ah. Ah, nan katigo jo tanago tu, ah. Arah tu awak ko, ko ndak jo caro bagai. Ko indak, macik kepeang, supayo e kayo. Batuka-tuka je dia. Manih namuah mandanga kecek awak ndak ko? Dari tadi awak jalehan, Manih potong sajo tadi kecek awak. Dia mandanga awak, pailah. Ayo je, taranglah, taranglah, mandanga lo. Ah, tu mangko Manih tu dari tadi, alah awak uik-uik sado Manih tadi, supayo awak jalehan. Ah, cubolah, cubolah. Dalam manggaleh ko, apa ni, dah? Katiko gampo, katiko bencana mo longsor mah, jalan putuih tu, penghubung antara Sumatera Barat jo Jambi je tu putuih tu. Iyo. Ah, baa ka caro barang masuak tu Manih? Tantu mau tak mau barang ko terbatas. Ah, barang ko tantu terbatas, tantu harago naiak. Ah, baa caro Manih? Misalnyo mantan barang ko tapi apa, nak ka kadai awak tu. Biaso e sampai sahari. Ko 5 hari macet di jalan, bayangan Manih tu, a mode tu bana. Jadi dek urang tu dinaiaknyo lo, tu dek awak dinaiak lo. Oh, alah tu. Ah, iyo mode tu Manih, tu Manih namuah saba saketek alah je lah jaleh awak manggaleh. Ayo, bana kamu meha dan pulo. Bana. Urang bencana takah tu mayik takah kuah, ndak do urang tukang ruih dah. Ah, ditolong urang, ko maha saruan aja. Namuah tu, namuah mandanga mati tu, apa, baliak Manih, ha? Abih, abih, abihlah. Tadi awak diimbau, kini awak. Apa Manih urang mancaliak ko mah? Labu lo diajakan lo. Takah kini, ko lah mode. Ndak ado empati ya. Oh, ayo, padi ka tanam lo, baru. Ado urang ka manjua padi ka? Bang! Ah. Alah. Siko, Bang, cari keliling-keliling siko kiro. Kama cari, cari di tapi sawah ko nampak, Bang. Tadi apo tu di sawahnyo? Ndak iko dah, Bang. Abang manjua padi tu ah. Padi nan tu ah, yang saratuih an ribu, ribu padi. Ah, baru ka dijua. Biaso padi tu ndak amuah jua tu lah kayak tu. Biaso bawa pulang untuak makan kecek tu. Cucu banyak batujuah kecek. Tumben kini manjua, ah, salah, ah. Abang tu masalah urang e, lah abang tanyo, ya. Pokoknyo mah, Bang, kan padi di sinan 1.000 mah. Ah, 500 bang jua, 500 bang bawa pulang. Ah, ko ka didonasikan ko mah. Ko mumpung elok abak kini ko, ha. Ah, ka di apoan, ka diagiahan ka Aceh sinan tu, ah. Deh. Ah, jadilah. 500 ya, 500 bawa pulang, beko berang abak ko. 1.000 je lah. Urang payah sini, tanduak abak beko tu. Ayo, ngeceklah, jua jo abak tu. Pokoknyo 500 ya, abang bawa pulang matoi. Nah, 500 abang jua. Bara, Bang, padi kini? Padi 400. Iyolah, iyolah, 400 ya. Ko tanyo abak beko, beko bang urusan jo abak deh. Lah pulang deh lu, ah. Pulang deh, sanjo hari ya. Assalamualaikum. Salam. Dari ma tadi ko? Manjua padi, pe. Oh, lai jadi? Adi, abak mintak pitih mah, teh. Eh, tadi abak ka manjua padi tu, mintak kepeng sakali, batuka-tuka abak lo kaikik. Iko urang lah indak makan sinan tu lah. Apa kasih abak ko ya, auzubillah. Apa, abak tadi manyuruah Ila po? Manjua padi 500 tu ya? Manjua ko Ila. Adin jua ko, adi agiah kepeng. Indak carito bawa pulang dah kepeng. Indak mangarati baa kok kecek tu sajaleh-jaleh tu tadi jua padi tu 500 Ila. Ma kepeng ai. Carito dibuek pulang. Ka abaknyo ka urusannyo, ah, bantilah lai. Abak diam, abak dulu, abak diam ya. Samanjak kapalo abak ko dipangkeh ko emosian panjang se nampak. Banyak emosi abak pulo. Badanga dulu kan, padi alun basabik lai, itu pitih ka dimintak. Yo bisuak kan sabik urang, abih ko 500 tu dijua, padi ko dijua dulu abak, baru tarimo pakai kepeng, beko 500 tu lai baru siko, lah dikecek tadi. Masalah arago Ila ndak tantu doh. Ha. Bekonyo bang nan tu mangecek jo abak, keceknyo 400 ribu, tapi ndak tantu Ila doh. Urusan jo abak lai. Pajalehan, andak merah, jaleh, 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 batu jaleh, ka je deh. Dunsanak, dunsanak sadonyo, dunsanak Bawah Atok. Marilah kito turut berduka cita terhadap kejadian yang terjadi di Sumatera, baik di Aceh, Medan, dan Sumatera Barat, yang lah terjadi galodo, banjir bandang, yang banyak merenggut korban jiwa dan harta benda. Kito dari tim Bawah Atok turut berduka cita dan rasa yang sangat dalam untuk para korban yang sampai saat ini masih ada yang belum tertolong. Kami dari tim Bawah Atok hanya bisa mengirimkan Al-Fatihah untuk para korban, dan mudah-mudahan kami juga berusaha untuk mendapatkan donasi-donasi untuk bisa dikirimkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.